Оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Бурдӧдчыны лоӧ кокньыджык. Лечение хронического гепатита. Этот аппарат даёт знания о стадии фиброза. Республикаын инфекционнӧй больнича бердын воссяс гепатологическӧй шӧрин. Вӧр-ва радейтысь том улов. Ӧні миян группаын сизимӧд да кӧкъямысӧд класса челядь. Комиӧ бӧр бергӧдчӧ юннатъяслӧн ӧтмунӧм, вежсяс сӧмын нимыс. Коми мулӧн шылада камертон. Та фестиваль вылас ми воим песня «Бур батькӧд, мамкӧд олӧм». Республикаса национальнӧй небӧгаинын юргисны коми композитор Александр Осиповлӧн сьыланкывъяс. Республикаса общественникъяс йитчисны лӧп чукӧртан комплексъяс стрӧитӧм кузя сёрнитчӧм дорӧ. Водзын вӧр-ва министр Екатерина Киселевич юӧртіс, мый 2024-ӧд во кежлӧ мӧвпалӧны дасьтыны кык комплекс. Кыдзи нуӧдӧны уджъяс, висьталас Татьяна Супряткина. Шойнаты, Мандач, Соколовка, Зеленеч, Ыб, Койгорт сиктъяс. Тайӧ да нӧшта некымын площадка полигон улӧ вӧзйис вӧр-ва министерство. Видлалісны инъяссӧ муниципалитет да дӧзьӧритан ведомствояскӧд ӧтвылысь. Сегодняшнее, так сказать, предложение альтернативы. Тайӧ вӧзйӧмъясыс сы ради, мед кывны йӧзлысь видзӧдлас. Тайӧ зэв бур воськов. Петкӧдлӧ, мый чинаяс збыль кылӧны йӧзӧс да налы тӧдчана олысьяслӧн гӧлӧс. Став проект лӧсьӧдӧма думыштӧмӧн, эм санитарнӧй корӧмъяс, лӧсялӧны став нормативлы, колӧ сӧмын ӧтвылысь ӧні водзӧ видлавны. Лӧп видзанінъяс эмӧсь Воркута, Инта, Усинск, Печора, Вуктылын да Удораын, а мукӧд муниципалитетын полигоныс абу. Со Ухтаса лӧп чукӧртанінӧ ваялӧны колясъяссӧ Сосногорск, Изьва, Мылдін, Чилимдін да весиг Княжпогост районысь. А Сыктывкарса Дырносӧ ваялӧны республикалӧн квайт районысь лӧп. Техническая должна быть возможность, раз. Корӧмыс полигон дорӧ некымын: мед орччӧн некутшӧм ю эз вӧв, мед няйтыс сэтчӧ эз лэччы и мед ылӧ эз ковмы новлӧдлыны, ӧд таысь ми кутам вештысьны. Комиын ӧкмыс полигон. Регыд джынйыс вермас тупкысьны, корӧмъясыс на дорӧ вежсисны. Та кадӧ лӧп-ёг миян эз чин, сӧмын Сыктывкарын кулян во чӧжӧн пасйӧма 62 сюрс тонна, Ухтаын — 34. Для Республики Коми, наверное, эта тема уже как бы актуальна уже давно. Комилы тайӧ темаыс важӧн нин зэв ёся сулалӧ. Колӧны бур полигонъяс, мед лӧсялісны став оланпаслы и мед ставыс вӧлі вӧчӧма общественность да надзорнӧй юкӧнъяслӧн дӧзьӧритӧмӧн. Полигон местаяс и збыль бӧрйӧны ӧтвылысь: общественность, олысьяс да эксперт-экологъяс, мед лӧсяліс ставныслы и вӧр-ва эз няйтӧсьт. И все мы хотим жить в чистой республике. Ми ставӧн кӧсъям овны сӧстӧм республикаын, но ми ставӧн и вӧчам та мында ёгсӧ, а колӧ ӧд сійӧс кытчӧкӧ инавны. Пример пыдди позьӧ босьтны заводъяс, мый уджалӧны мукӧдлаын: Саратовскӧй область, Московскӧй область, Казаньын. Налӧн эм бур пример, кыдзи кужӧмӧн сортируйтны да переработайтны ёгсӧ. Общественникъяс вӧзйӧны оз прӧста паныдасьлыны гӧгрӧс пызанъяс сайын, а ветлыны сійӧ инъясӧ, мый чинаяс вӧзйӧны полигон улӧ, сёрнитны йӧзкӧд, надзорнӧй органъяскӧд и сӧмын та бӧрын юалӧмсӧ водзӧ видлавны. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Олег Жуковский, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал. Комиын дасьтысьӧны ытва да пӧжаръяс кежлӧ. Луза, Сыктыв, Эжва, Печора да Изьва юясын лым пытшкын ваыс норма серти. Уса юын нормаысь вылын. Ытва дырйи республика восьтас 68 пункт 5 сюрсысь унджык мортлы. Мездысьясӧс места вылӧ нуны, а йӧзӧс вайны торйӧдӧм инъясӧ босьтчас «Комиавиатранс». Овмӧскӧд кырымалӧма сёрнитчӧм. Ставнас отсавны кутасны 6 сюрс морт да матӧ 2 сюрс техника. Татшӧм сёрни муніс виччысьтӧм лоӧмторъяскӧд йитчӧм заседание дырйи. Юралысь пасйис: отсӧг могысь республикаын дасьтӧмаӧсь колана условиеяс. Во пансьӧмсянь ньӧбӧма содтӧд оборудование да техника. Нӧшта Владимир Уйба аттьӧаліс Карелия, Архангельск, Мурманск да Вологодскӧй обласьтъясысь уджъёртъясӧс кольӧм воӧ кусӧдчыны отсасьӧмысь. Та кадӧ республикаса каръясын нуӧдӧны вӧр-ва пӧжаръяс кусӧдӧм серти ставроссияса велӧдчӧмъяслысь мӧд тшупӧд. Мӧвп серти, чардалӧм вӧсна ӧпнитіс 10 гектар вӧр. Неминуча артмис Сьӧдкыркӧтшын. Тӧв вӧсна биыс разаліс посёлоклань. Велӧдчӧмъяс дырйи сетісны лафетнӧй стволъяс, дасьтісны ваысь завеса. Специалистъяс вӧдитчисны огнетушитель да зыръясӧн. Ковмис и инженернӧй техника. МЧС петкӧдлысьяс став бӧрся видзӧдісны беспилотникъяссянь. Торъя дӧзьӧр улын йӧзӧс мездӧм. Сыктывкарса «Орбитаын» апрель тӧлысьын нин воссяс выль челядь сад. Та могысь республикаын ньӧбис колана ин «Платон» олан комплексын. Доныс 72 миллион шайт. Керкалӧн медводдза судтаас лоас куим дошкольнӧй группа 60 челядьлы. Сейчас идёт подготовка помещений для приёма маленьких новосёлов. Закупается мебель, мягкий инвентарь, посуда, игрушки, учебно-методическое пособие. Сыктывкар растёт, застраивается, население увеличивается. Новые территории должны развиваться комплексно, чтобы наряду с новостройками, куда, как правило, въезжают молодые семьи, появлялись учреждения здравоохранения, детские сады, школы. Казьтыштам, воӧн водзджык «Орбитаын» восьтісны челядь да верстьӧяслы амбулатория. Та кындзи нӧшта Тентюковская уличын мӧвпалӧны кыпӧдны 825 места вылӧ школа. Республикаса юралысь юӧртіс нӧшта кык миян погибнитӧм земляк йылысь. Усинскысь старшина Артур Рифкатович Ахметшин служитіс мастерӧн миномётнӧй взводын. Рядовӧй Роман Васильевич Попович Мылдінысь вӧліс лыйсьысьӧн. Владимир Уйба пасйис: боечьяс тышкасисны повтӧма, кыдз Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи налӧн пӧльяс. Юралысь юкӧ шог салдатъяслӧн матыссаяскӧд. Республикаса инфекционнӧй больнича бердын восьтасны гепатологическӧй шӧрин. Та йылысь юӧртісны дзоньвидзалун видзан министерствоын. Специалистъяс серти, татшӧм шӧрин историйын ёна колӧ Комилы. Выль оборудование да препаратъяс отсаласны йӧзӧс бурдӧдӧмын. Наталья Муравьёвалы кыв. Мус висьӧмъяс ӧні тӧдмавны лоис кокни фиброскан отсӧгӧн. Водзын та могысь вӧчлісны дона тестъяс. Талун ӧти процедура бӧрын нин бурдӧдысь вермӧ кывкӧртавны. Доктору в плане лечения. Аппарат отсӧгӧн позьӧ тӧдмавны хроническӧй гепатит йылысь ставсӧ. Тайӧ колӧ, мед гӧгӧрвоны, эм-ӧ висьысьлӧн цирроз да кыдз мортсӧ бурдӧдны. Гепатит С, шуам, вермас нюжавны 8-сянь 16 вежонӧдз висьӧмлӧн сьӧкыдлун вӧсна. Тшӧкыда сійӧ петкӧдчӧ сёрӧн, вирусыс лӧня олӧ морт пытшкын зэв дыр. Водзын бурдӧдчыны вӧлі сьӧкыд, талун серпасыс ладмӧ. Эмӧсь колана препаратъяс, сӧмын доныс ыджыд. Очень важно диагностировать вовремя. Медшӧрыс — ас кадӧ аддзыны висьӧмсӧ. Ми сьӧм босьттӧг бурдӧдам стационарын. Талун кежлӧ гепатит С-ысь позьӧ мынтӧдчыны дзикӧдз, печеньыс кӧ мортлӧн дзонь. 90-ӧд воясянь на сӧмын инфекциясӧ кутісны пасйыны документӧ. Таво дасьтісны клиническӧй вӧзйӧмъяс бурдӧдчӧм серти. Врачьяслы лоас кокниджык, сӧмын висьысьяслы койкаяс эмӧсь куш Сыктывкар да Ухтаын. Буретш татчӧ вермасны воны и мукӧд районъясысь нёрпалысьяс. Министерство здравоохранения нашей республики решило. Республикаса министерство босьтчис дасьтыны гепатологическӧй шӧрин, мед отсавны йӧзлы. Тайӧ зэв бур юӧр. Ӧд быд во матӧ 300 мортлысь аддзам гепатит С. Висьӧм вермас и ачыс бурдны, и мортыс та йылысь тӧдмалӧ сӧмын сэк, кор вирас сюрӧны антителаяс. Сӧмын висьӧм кӧ кутас паськавны водзӧ, лоӧ хроническӧйӧн. И локтӧны татшӧм йӧз сёрӧн, кор эм нин цирроз. Мукӧдъяслы татшӧм йӧз абу опаснӧйӧсь, вирус вуджӧ тшӧкыдджыка вир пыр. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Республикаса юралысь босьтіс дӧзьӧр улӧ лоӧмтор, мый артмис Ухтаын веськӧдлан котыръяскӧд. Кольӧм во помын йӧз тшӧкыда висьталісны, мый керкаясын найӧ вежсисны собственникъяскӧд сёрнитчытӧг. Элясисны юралысьлы и прокуратура, и Стройжилтехнадзорӧ. Были организованы проверки. Сразу хочу сказать, что вот ко мне обращаются многие жители из Ухты, и им хочется, чтобы это было сделано быстро. Но хочу вам сказать, уважаемые жители, что работа очень кропотливая и сложная. Еще раз подчеркну, что подделка документов общего собрания — это уголовное преступление для того, кто это организовал и сделал. Кроме того, все дома, в которых подтвердится незаконная смена управляющей организации, вернутся к прежним управляющим компаниям. А материал, как я сказал, уже передаются в органы внутренних дел. И, конечно, люди, которые преступили закон, точно совершенно понесут наказание. Ӧні Стройжилтехнадзор видлалӧ документъяс 38 керка серти. Дасьтӧма 20 иск ёрдӧ. Юралысь тшӧктіс олысьясӧс пыр шыасьны сэтчӧ. Ӧд найӧ дӧзьӧритӧны такӧд йитчӧм юалӧмъяс. Республикаса Общественнӧй палатаын «Час с министром» уджтас подулын висьтасис Наталья Карина, физкультура да спорт министр. Проектыс дасьтӧма юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Паськыдджыка та йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Веськыд сёрни общественникъяскӧд став республика пасьтала. «Час министра» — тайӧ 60 минут юалӧмъяс вылӧ вочавидзӧм. А мый медъёна майшӧдлӧ, кыдзи стрӧитчӧны республикаын спорт объектъяс? В Микуне открыли игровой комплекс. Микунын воссис ворсан комплекс, могыс ӧні стрӧитчыны водзӧ Абъячой да Ухтаын. И эштӧдны долгострой Мылдінын. Быд муниципалитетын радӧсь лоӧны выль физкультурнӧй объектлы. Ӧд ӧні найӧ лӧсялӧны дзик став корӧмлы. Но этша на стрӧитны объектсӧ. Колӧ ӧд и тренеръясӧс корсьны. Спорт школаясын талун уджалӧны 600 морт, но тыр ӧдӧн сӧвмӧны и ичӧт шӧринъяс. Сыктывкарын со сӧвмӧдӧны адаптивнӧй самбо и дзюдо, Визинын — бокс. Мы вот сейчас ездили в Визингу. Ветлім ӧні Визинӧ, водзын сэні эз вӧв боксыс, а ӧні эм. Отсалім инвентарӧн. Шыӧдчисны Зӧвсьӧртысь, чайта, тшӧтш сэні восьтам боксысь секция. Спонсоръяс отсалӧны жӧ. Колян во 200 миллион юклісны спорт сӧвмӧдӧм вылӧ. Гырысь котыръяс восьтӧны профессиональнӧй командаяс, стрӧитӧны спорт площадкаяс, ньӧбалӧны транспорт вермытӧм спортсменъясӧс новлӧдлӧм могысь. Ну, активность, она может быть в какой-то период времени. Ӧні ёна водзмӧстчыны ставныс кутісны. Спорт кутіс медводдза места вылӧ. Минспорт нуӧдӧ ыджыд удж, ми отсалам, нимӧдам дзоньвидза оласног, ышӧдам йӧзӧс воны спортӧ. Республика таын ёна водзмӧстчӧ. Бӧръя кадӧ йӧзлӧн вӧлі уна позянлун аддзывны спортын кодзувъясӧс веськыда чужанінын. Сметанина нима республикаса стадионын дугдывтӧг нуӧдӧны странаса кубок, чемпионатъяс. Болельщикъяс босьтӧны автографъяс, а кодкӧ заводитӧ мӧвпавны ыджыд спортӧ воӧм йылысь. А ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Быд муниципалитетын колӧны ас экостанцияяс. Та йылысь сёрнитісны Сыктывкарын научно-практическӧй конференция дырйи, мый сиӧма экология велӧдчӧмкӧд. Сӧвет кадӧ экостанцияяс шусисны юннатъяслӧн ӧтмунӧмӧн. Мыйла сійӧ воис бӧр, тӧдӧ Павел Королёв. Будущие животноводы, агрономы, селекционеры, может быть, вырастут и из этих ребят. Вӧр-ва радейтан кружокъяс сӧвет кадӧ ёна нималісны. Юннатъяс ветлісны пармаӧ, вӧдитісны градъяс, дӧзьӧритісны пемӧсъясӧс. Сӧветскӧй Союзлӧн киссьӧм, дерт, ёна мӧрччис ӧтмунӧмлы, но юннатъяс эз вошны пионер да октябрятаяс моз. Конференция дырйи экспертъяс висьталӧны, Комилӧн артмис видзны став та озырлун да чӧжӧм опытсӧ. А кар-районын зэв уна велӧдысь, кодъяс ышӧдӧны том уловӧс видзны вӧр-ва. На самом деле республика в более выигрышном... Мукӧд регионъяс серти Комиын серпасыс та серти абу ёна омӧль. Быд муниципалитетын эмӧсь педагогъяс, кодъяс велӧдӧны челядьӧс пыдди пуктыны чужан му. Уджалӧ экологияысь тӧдӧмъяс сетан республикаса шӧрин. И миян могыс — лӧсьӧдны экостанцияяс дзик быд муниципалитетын, кӧть нин ичӧтикӧс. Колӧ бӧр ловзьӧдны юннатъяслысь ӧтмунӧм. Татшӧм мог сувтӧдіс Россияса президент. Збыль вылас кӧ, ӧткымын кар-районын радейтны вӧр-ва ышӧдӧны школаса скамьясянь. Таын отсалӧны школаса лесничествояс. Ныв-зон босьтӧны выль тӧдӧмъяс, котыртӧны туясян удж. Таысь ӧтдор уна на пиысь сэсся йитӧны ассьыныс олӧмсӧ буретш тайӧ нырвизьыскӧд. Ӧні миян группаын сизимӧд да кӧкъямысӧд класса челядь, а сідзсӧ челядьыс вӧзйысьӧны миян группа котырӧ. Ветлӧдлам ми, велӧдам ми разнӧй приборъяс, велӧдам, кыдзи наяскӧд уджавны, велӧдам, кутшӧм профессия позьӧ, кӧні позьӧ получитны сійӧ профессияыс, участвуйтам разнӧй конкурсъясын. Тайӧ кыдзкӧ и челядьсӧ торйӧдӧ телефонъясысь, найӧ локтӧны мӧдінӧ, и налы тайӧ уджыс тоже интереснӧй. Велӧдчыны, дӧзьӧритны быдмӧгъяс позьӧ и школаса град вылын. Нетшкыны ёг, киськавны дзоридзьяс, быдтыны урожай. Град выв пуктас сэсся веськалас школаса столовӧйӧ. А сідзкӧ, челядь кутасны сёйны чӧскыд да донтӧмджык нур. Ежегодно летом. Быд гожӧм миян челядь уджалӧны практика дырйи, зільӧны школаса градъяс вылын. Вӧдитчӧны зыр, куран да коканӧн. Тайӧ зэв тӧдчана. Ӧд унаӧн оз тӧдӧй, кодар боксяньыс босьтны найӧс киас. Весиг сиктын йӧзыс оз ёна вӧдитны градсӧ. Та вӧсна челядьлӧн эм позянлун лоны матынджык видз-му овмӧс дорӧ. Сэк кості январын нин Луздор районын восьтісны Комиын медводдза муниципальнӧй экостанция. Ӧні татшӧм шӧринъяс виччысьӧны республикаса и мукӧд кар-районъясын. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Матӧ 170 конкурсант, велӧдчысь, студент да специалистъяс петкӧдчисны «Абилимпикс» регионса чемпионатын, мый пансис Комиын кӧкъямысӧдысь нин. 28 туйвизь, на пиысь куимыс выль: медводдза классъяс велӧдысь, коми шаньга да гын искусство. Это очень важно, поскольку этот чемпионат охватывает разные категории. Тайӧ зэв тӧдчана, чемпионат котыртӧ уна арлыд, ставныс найӧ вермытӧмаӧсь. Коді мыйӧн нёрпалӧ, сӧмын чемпионатлӧн девиз: «Все мы разные, но права у нас равные». Ми кӧсъям, мед школьникъяс босьтісны бур образование да олісны став йӧз моз. Диана Руснак, сервис да йитчӧм колледжын студентка, вермасьӧмӧ пырӧдчӧ мӧдысь. Во сайын ныв лоис медбурӧн прикладнӧй эстетика туйвизьын, и эз сӧмын республика, но и став Россия пасьтала. Таво бӧрйис мӧд туйвизь. У нас, получается, сначала актовое сложение, мы будем сначала на компьютере все делаем. Ми ставсӧ вӧчам компьютер вылын. Задание помалӧм бӧрын колӧ петкӧдлыны уджсӧ экспертлы. Сэсся мӧд модуль, шойччам и коймӧд модуль. Ордйысьӧмын вермысьяс петкӧдчасны национальнӧй тшупӧдын 2023 вося арӧ. Ухтаӧ воис этнодесант. Тайӧ республикаса уджтас, мый петкӧдлӧ Комиын олысьяслы миянлысь культура, традицияс да аслыспӧлӧслун. Мероприятиелы площадкаӧн бӧрйисны витӧд номера школа. Республикаса мастеръяс юксисны челядькӧд тӧдӧмлунъясӧн. Паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Набивай вот так. Раз, сильнее. Раз, еще. Два. Педаль поменяй. Педаль. И еще закрепи. Вот. Уджавны важ кысян станокӧн веськыда урок вылын. Татшӧмыс ныв-зонлӧн эз на вӧвлы. Кӧть и велӧдчӧны этнокультурнӧй туйвизя классын. Этому станку уже 160 лет. Тайӧ станокыслы 160 во нин. Вайим Луздор районысь, Леткаысь. Менам баб водзын кысьывліс, кӧкъямысӧд классын велӧдчи, тшӧтш пуксьӧдліс. И кор аддзи станоксӧ, тӧд вылӧ ставыс уси. Лайкваса киподтуя нывъяс кындзи этнодесантын музей, ёртасян керка, туризм сӧвмӧдан агентство петкӧдлысьяс. Делегацияӧ пырӧны и пусьысьяс. Школаса столӧвӧйын дасьтӧны коми вӧлӧга. Сегодня у нас сливочная уха, то есть из красной рыбы. Талун миян выя юква гӧрд чериысь, со горбуша, сочбургер, картупеля коми сӧчӧн, ми йитім бургер да лепёшка, тшӧтш эмӧсь картупеля шаньгаяс. Этнодесантлӧн гастрономическӧй юкӧн челядьлы ёна воис сьӧлӧм вылас. Сэтшӧм мича ставыс вӧчӧма. Кӧрыс картупеля пирӧглӧн, сӧмын восьса. Меным кажитчӧ, мый миян школаын тайӧс нуӧдӧны. Этот проект зародился совершенно недавно. Тайӧ уджтасыс миян неважӧн на. Этнокультурнӧй гастрономическӧй десантыс ӧтвыв финн-йӧгра этнопарккӧд. Ветлім нин республикаса районъясӧ, ӧні со Ухтаӧ. Лои гӧгӧрвоана, мый проектыс ёна колана. Торйӧн нин челядь пӧвстын. Найӧ тӧдмӧдӧны культура, традицияс, кыв да сёян дасьтӧм йылысь. Ми шуим ставсӧ вӧчны мича. Коми культура лунъяс программаын некымын площадка: коми национальнӧй ворсӧм, викторинаяс. А баба Яга как по-коми? Баба Яга. Ой, умничка моя! Этнодесантлӧн волӧм ӧтлаасис школа национальнӧй культура лунъяскӧд. Финн-йӧгра этнопарк петкӧдлысьяс висьталісны ухтасаяслы, кытчӧ республикаын позьӧ ветлыны. В рамках нашей поездки мы рассказываем педагогам и школьникам о том, куда в нашей республике можно съездить. Велӧдысь да велӧдчысьяслы висьталам, кытчӧ позьӧ ветлыны Комиын. Тшӧтш и Пушкинлӧн карта серти. Ми тӧдам, тайӧ зэв колана юӧръяс йӧзлы. Этнодесант уджтас и водзӧ кутас ветлыны республикаті. А тайӧ ухтаса школалы волӧмыс вайис уна выль мӧвп, а кысян важ станокыс коляс велӧдчанінлӧн музейын. Анастасия Тюрина, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын муніс «Коми мулӧн шылада камертон» медводдза фестивальлӧн гала-концерт. Мероприятие сиӧма коми композитор Александр Осиповлӧн чужан лунсянь 100 во тырӧмлы. Видзӧдысьяс чукӧртчисны национальнӧй небӧгаинын. Накӧд тшӧтш вӧліс менам уджъёрт. Юлия Момотовалы кыв. По ощущениям волнительно, потому что очень много будет народу. И збыльысь, майшасьӧмӧн да тіралӧмӧн пансьӧ «Коми мулӧн музыкальнӧй камертон» медводдза фестиваль. Сьыланкывъяс, казьтылӧмъяс да хорӧн петкӧдчис. Ставыс вӧлі. И ставыс коми да роч кывӧн. Фестиваль чукӧртіс быдсяма районысь шылада коллективъяс. Предварительно поступило 34 заявки. Петкӧдчисны уна сикас районысь 22 котыр. Миянлы вӧліс 34 заявка, но художественнӧй сӧвет бӧрйис сӧмын 22-ӧс. И талун ми вермам донъявны налысь мича сьылӧмсӧ. Александр Осипов чужис Кӧрткерӧс районса Шойнаты сиктын. Медводдза профессиональнӧй коми композитор, нималана туясьысь, искусствоӧ пырӧдчысь да шылада инструментъясӧн ворсысь. И та вылын сылӧн енбиыс эз помась. Медъёна Александр Георгиевич кӧсйис петкӧдлыны аслас шылад пыр чужан мудорӧ муслун. Ми кутам сьывны кык сьыланкыв, ӧтиыс лоӧ «Видз вылын», зэв гажа сьыланкывйыс, кыпыд, а мӧд сьыланкывнас ми петкӧдчам, кӧкыс, позтӧм кӧкыс. Сійӧ зэв сэтшӧм сьӧлӧма сьыланкывйыс, да, лирическӧй. Сылысь сьыланкывъяс кывзӧны ичӧтсянь да кольӧны паметьӧ. Сы вӧсна мый мича шыяс пырӧны сьӧлӧмӧдз. Тайӧ фестиваль вылас ми воим песня «Бур батькӧд, мамкӧд олӧм». Тайӧ песнясӧ ми тоже ветлім Удмуртияӧ, тан песнянас ми босьтім первое место. Вот. Песнянас тайӧ кажитчӧ, и сразу, естественно, выборыс петіс тайӧ песня вылас, и локтім тайӧ фестиваль вылас. Кекӧначасисны, нюмъялісны, а кодлӧнкӧ и синва петіс. Концертыс йиджис сьӧлӧмас эз сӧмын сьылысьяс да фестиваль котыртысьяслы, но и зэв ёна кажитчис видзӧдысьяслы. Зэв ёна кажитчис тайӧ музыкальнӧй камертон, кыдзи сьылісны и челядь, и ыджыд сьылысьяс, зэв мыла шылад. Та вылын фестивальыс эз помась. Рытнас шылад тэчысьяслӧн республикаса ӧтмунӧм вӧзйис Александр Осиповлӧн «Катшасинъяс» сьыланкыв вылӧ ассьыс выль видзӧдлас. Веськодьӧн сійӧ некодӧс оз коль. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 7 градус кӧдзыд. Интада, Усинскын лымсорӧн зэрас да 1 градус кӧдзыд. Печораын усяс уль лым, термометръяс вылын 0 гӧгӧр. Вуктылын лымсорӧн зэрас да 1 градус шоныд. Чилимдінын усяс ва лым, кӧдздӧдлас 3 градусӧдз. Ухтаын усяс ва лым да 1 градус шоныд. Косланын усяс лымсора зэр да 3 градус кӧдзыд. Мылдінын зэрсорӧн лымъялас, шондӧдлас 2 градусӧдз. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын луннас усяс ва лым, шондӧдлас 2 градусӧдз. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.